ହ୍ୟାଲୋ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜୁହାର। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ସମସ୍ତେ? ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ୱେଲକମ। ଆଜି ମୁଇଁ ଦୁଇଟା ପ୍ଲାଣ୍ଟର ବନେଇଛେଁ, ସେଟା କେନ୍ତା ବନାଲି ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା। ଫାର୍ଷ୍ଟ ମୁଇଁ ଗାର୍ଡେନରୁ ଗୁଟେ ଭଙ୍ଗା ଗାମଲା ପଡ଼ିଥିଲା, ସେଟା ବେଟି ଆନଲି, ସେଟାକେ ଛୋଟ ଛୋଟ ପିସ୍ କରି ଗୁଟେ କଟରରେ ଫଟେଇ ନେଲି। କଟରରେ ଇଥିର୍ଲାଗି ଫଟାଲି କି ଟିକେ ଆମକୁ ପରଫେକ୍ଟ ସେପ୍ର ପିସ୍ ମାନେ ମିଲିଯିବା। ହତୋଡ଼ାରେ ଫଟାଲେ ସେଟା ଅତି ଛୋଟ ଛୋଟ ହେଇଯିବା, ଯେନ୍ଟାକି ଆମର୍ କାମକେ ନି ଆସେନ। ତାପରେ ମୁଇଁ ସବୁକେ ଗୁଟେ ଜାଗାରେ କଲେକ୍ଟ କରି କରି ୱାଶ୍ କରି କରି ଶୁଖେଇ ଦେଲି। ତାପରେ ଦୁଇଟା ଏସିଆନ୍ ପେଣ୍ଟର ଡବା ଆନିକରି ବ୍ରସ୍, କଲର୍ ସବୁ ଆନଲି। ଆଉ ସେ ଏସିଆନ୍ ପେଣ୍ଟର ଡବାକେ ମୁଇଁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ହ୍ୱାଇଟ୍ କଲର୍ କରିଦେଲି, ତାକି ଯେ ଲେଖା ହେଇଛେ ହେଟା ମାନେ ସବୁ ହାଇଡ୍ ହେଇଯିବା। ହ୍ୱାଇଟ୍ କଲର୍ କରିଦେଲେ ସବୁ ଦେଖା ନି ଯାନ। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଆମେ ଯେନ୍ କଲର୍ ବି ଦେମା, ସେଟା ଟିକେ ଭଲ୍ କରି ଭାଇବ୍ରେଣ୍ଟ ହେଇକରି ଦେଖାଯିବା। ହ୍ୱାଇଟ୍ କଲର୍ କରିଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ମୁଇଁ ଗ୍ଲୁରେ ସେ ଛୋଟ ଛୋଟ ଖପରିର ପିସ୍ ମାନଙ୍କୁ ଚିପକାବାର୍ ଲାଗି ଲାଗଲି। କେଁ ହେଲେ ଏଥିରେ ମୁଇଁ ବହୁତ ଲମ୍ବା ଭିଡ଼ିଓ ନି ବନେଇନ, ଇଟା ଅଧା ଚିପକଉଥାଏଁ, ଫିର୍ ଟିକେ ଡ୍ରାଏ ହେବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ି ଦଉଥାଏଁ, ଫିର୍ ଚିପକଉଥାଏଁ, ଫିର୍ ଡ୍ରାଏ ହେବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ି ଦଉଥାଏଁ। ସେ ଭିତରେ ମୁଇଁ ଯାଇକରି ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରି କରି ପଲେଇ ଆସଲି। ତାପରେ ମୁଇଁ ଏଥର ବ୍ଲାକ୍ କଲର୍ କରବାରଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେଲି। ବ୍ଲାକ୍ କଲର୍ଟା ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯାଏସି, କାଏଁ କି ତାର୍ ଉପରେ ଆମେ ଏବେ ବ୍ରାଇଟ୍ କଲର୍ ମାନେ ଯେନ୍ ଦେମା ସେ ଖପରି ମାନକର୍ ଉପରେ, ସେଟା ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଇକରି ଦେଖାଯିବା। ହ୍ୱାଇଟ୍ କଲର୍ରେ ହେତେ ମଜା ନି ଆସିଥିତା, ହେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ବ୍ଲାକ୍ କଲର୍କେ ଚଏସ୍ରେ ରଖ୍ଲି। ଆପଣମାନେ ବି ବ୍ଲାକ୍ କଲର୍ ନିହାତି ଭାବେ ଦେବେ, କାଏଁ କି ବ୍ଲାକ୍ କଲର୍ ହିଁ ଜହ ବଢ଼ିଆ ଦିସ୍ବା। ଇଟା ଦୁଇଟା ଡବା କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହେଇଗଲା, ବ୍ଲାକ୍ କଲର୍ ସରିଗଲା। ତାପରେ ଆମେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି କଲର୍ କରି ବସ୍ମା। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ରେଡ଼୍ କଲର୍ କଲି। ମୁଇଁ ଟିକେ ଡ୍ରାଏ ହେବାର୍ ଲାଗି ନି ଛାଡ଼ନିନ ବୋଲି ଟିକେ ଟିକେ କଲର୍ ବ୍ଲାକ୍ଟା ଲାଗି ଯାଉଛେ ରେଡ଼୍ରେ। ଆପଣମାନେ ଟିକେ ଟାଇମ୍ ଦେବେ, ଟିକେ ଡ୍ରାଏ ହେବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେବେ। ତାପରେ ଏଥର ରେଡ଼୍ କଲର୍ କି ଯେନ୍ କଲର୍ କରବେ। ତାପରେ ଇଟା ୟେଲୋ କଲର୍ କରବାରଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେଲି। ୟେଲୋ କଲର୍ ବି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯାଉଛେ ବ୍ଲାକ୍ ଉପରେ। ତାପରେ ବ୍ଲୁ କଲର୍। ଆପଣଙ୍କୁ ଯେନ୍ କଲର୍ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ଦେଇପାରବେ, କିନ୍ତୁ ନିହାତି ଭାବେ ବ୍ରାଇଟ୍ କଲର୍ ଦେବାର୍ ଲାଗି ହିଁ ଚେଷ୍ଟା କରବେ, କାଏଁ କି କଫି କଲର୍ କି ବ୍ରାଉନ୍ କଲର୍ ଦେଲେ ହେତ୍କି ମଜା ନି ଲାଗେ। ଗ୍ରୀନ୍ କଲର୍ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦେଖାଯାଉଛେ। ତାପରେ ଅରେଞ୍ଜ କଲର୍। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ନିହାତି ଭାବେ ଟ୍ରାଏ କରବେ, ଲାଇକ୍ କରବେ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ ଆଉ ସେୟାର ତ କରବେ ବାଧ୍ୟ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହେଲା ଫାଇନାଲ୍ ଲୁକ୍ଟା କେନ୍ତା ଦେଖାଗଲା। ଇଟା ଯେତେବେଲେ ମୁଇଁ ଏଥିରେ ଗଛ୍ ଜଗାଇ ସାରମି, ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ନିହାତି ଭାବେ ସେୟାର କରମି।